پروردگارا، کۭتۍ چھِ دٲدۍ لد، یِم بسترن پٮ۪ٹھ کرن وۄٹھ تہٕ واے واے، بسترن پٮ۪ٹھ آہ و بکا کرن، یِم دٲدیو ژٔٹِتھ ترٛٲومٕتۍ۔ یِمن اُمید مۄکلیمٕژ، یِمن رشتہٕ دارن ہٕنٛز اُمید مۄکلیمٕژ۔ رب العالمین، بیمارن کر شفا۔ ییٚتہِ اوس بیٚیہِ اکھ آمُت سٲیِل، دوٚپُن أکِس کورِ حظ چھُ علاج واریاہ لگان، سُہ سٲیِل گژھِ پتہٕ کھڑا، تٔمِس کٔرۍزیو مدد۔ پروردگار عالمین، رب العالمین خدایا، از کرتہٕ سانٮ۪ن عرضین دستخط، سانٮ۪ن باغاتن یٲری۔ أسۍ چھِ زمیٖندار، أسۍ چھِ باغہٕ وٲلۍ، اَسہِ چھِ کورِ عیال تہِ أتھۍ پٮ۪ٹھ، اَسہِ چھِ تمام خرچات أتھۍ پٮ۪ٹھ۔ رب العالمین، سانٮ۪ن باغن تھٲوزِ یٲری۔ یا اللہ، سٲنِس زِراعتس یٲری۔ یا اللہ، سٲنِس منگنس اجابت۔ پروردگارا، اَسہِ تھاوُکھ ولی رٲچھ، اَسہِ تھاوُکھ اولیاء رٲچھ۔ بیٚیہِ واتن تۄہہِ نِش بیٚیہِ تہِ، یُس زن بنڈار آسہِ انشاءاللہ کرُن اَسہِ آغہٕ سُنٛد، سُہ کرو انشاءاللہ۔ ؤنِو سٲری انشاءاللہ۔ دھوم دھام سان انشاءاللہ۔ بیٚیہِ آسہِ زون شاہ صٲبُن، تہِ چھُو تۄہہِ ختمات المعظمات پران۔ اگر تُہۍ یژھِو سٲری، ییٚمہِ دۄہ بنڈار آسہِ، تَمی دۄہ رلاوو زون شاہ صٲبُن تہِ دۄہ، اَکُے دۄہا کرہاو انشاءاللہ۔ گژھِ نا اصل اجتماع، بوٚڑ بارٕ اجتماع انشاءاللہ الرحمن۔ تُہۍ چھِوا اَتھ سۭتۍ سٲری سۭتۍ انشاءاللہ الرحمن؟ انشاءاللہ دعوت وغیرہ کٔرِو باقین تہِ، بیٚیہِ کٔرِو اصل پٲٹھۍ اجتماعن۔ اَسہِ روزِ پنُن زانہٕ ووت مہربان، اَسہِ روزِ پنُن شاہِ جیلان مہربان، اَسہِ روزِ پنُن پھیروت مہربان، اَسہِ چھِ اولیاء مہربان انشاءاللہ۔ اَسہِ چھِ قدمس قدمس، وۄتھنس بیہنس پکنس سۭتۍ یِمے اولیاء کاملین انشاءاللہ۔ حیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ پروردگار کٔرِنو تُہۍ تہِ یٲری، اَسہِ تہِ کٔرِن یٲری، بیٚیہِ ہیٚچھنٲیِن اَسہِ ادب، بیٚیہِ ہیٚچھنٲیِن اَسہِ رٕژر، بیٚیہِ ہیٚچھنٲیِن اَسہِ پزر۔ پروردگار تھٲینو، کٔرِنو تُہۍ تہِ یٲری، اَسہِ تہِ یٲری، برحمتک یا ارحم الراحمین۔ بیٚیہِ چھُ مسجد شریفس ہیرٕ انشاءاللہ میٹنگ وغیرہ، تتھ